Bon, ben, in va r'mette el course à vélo, hein. Tiens, Jo. Dis, t'aros pu faire les Paralympiques avec tes béquilles, là. Cha, ch'est drôle, cha, hein. Cha, ch'est drôle. Oh, t'as perdu t' quinzaine ? T'as acaté des p'tits pos qui veul'tent pas cuire ? Mais ch'est ben pus pire que cha. Em femelle s'est invoyée in l'air. Oh, mon Dieu ! Et te sais avec qui ch'que ch'est ? Ah, cha, ben sûr, ch'est mi qui li avot offert. Hein ? Pus d' 300 euros que cha m'a coûté. Non ! Mais t'es queu su t' tiête, ma parole ? Mais quoi ? Un saut in parachute, ch'est pas pour rien, ch'est. Oh, mais que t'es biête, ch'est pour mi, t'fais, mais toudis là, y a rien d' grave. Ben, mais ch'est cha l' problème. J'avos payé eune assurance vie béton. S'il li arrive eune séquoi, l' mason, alle est toute à mi. Et pourquoi ? Te voulot qu'alle s'écraboule à l'atterrissage, peut-ête ? Ouais, ch'est cha, mais i faut pas l' dire devant les gins, hein. Ch'est inter nous, cha, hein. Enfin, au lieu d' cha, j'ai ravisé l' grand saut, j'ai perdu l'équilibre, les quate fiers in l'air, et bim, me v'là in béquilles. Ah, cha, eh ben cha, hein, ch'est l' bac qui s'artourne sur l' pourchau. Ouais, et qué bac ! Chute, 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 chute ! Quoi ? À ch't' heure, i faut s' taire ? Mais non, ravise, chute dins l' peloton ! Ah, ravise comme i va vite à s' relever. Mais ch'est pas comme les footballeurs, mes gins, quand i bourieltent, i leu faut 10 minutes pour s' relever. Ah ben, te plains pas, hein. Un homme, quand i quait dins l' divan, i faut un monte-charge pour l' saquer dehors du lind'main, hein. Bon, t'as là Jean-Marc ichi ? Dehors, j'ai dit, les femmes. À vos casseroles ! Comment ? Eune femme dins un bistrot, ch'est honteux. Ouais, mais attinds, ravise, ch'est l' tienne. Ah ouais, mais si fait, ch'est l' mienne. Mais j' vas t'in coller eune. Mais, Christine, i est bon, i est bon, i est bon, acoute, hein. Les hommes, i sont tell'mint biêtes, hein, i croient qu'i sont maîtes. Mais à t' mason, ch'est qui qui dirige, hein ? Voilà. Bon, allez, in va aller in boire eune in face. Allez. Qué chiche, cha bouge de commande et cha finit même pas ses verres. Mais ah, j' te jure. Et alors, Jo, cha va ? Cha va, cha va, cha va, mais t'es tout bronzé. Attinds, j' reviens du Cap d'Agde. Et te n'adveineras jamais qui que ch'est que j'ai vu. Au Cap d'Agde, chez les naturistes ? Pierre Van Den Broek. Et il est tout, tout rouge comme un écrevisse socialiste. Pierre ? Tout rouge ? Tout rouge. Même jusqu'à s' chufflot. Et ti, t'as joué l' jeu avec, t'étos tout nu ? Ah, ben sûr que j'étos tout nu, mais mi, j' n'attrape pas d' cop d' soleil à m' souris. J' sus beaucoup pus malin que cha. Oh, qu'est-ce qu'i va incore nous invinter, ichi, mon homme ? Attinds, mais mi, quand j' fais carpette au soleil, j' glisse m' chufflot dins un étui à lunettes. Mon Luc. Non. Ben non, pas comme cha. In tissu. Oh, bon, thank you. Et cha rinte dedins ? Tout juste. Non, mais y a même incore ben de l' place avec. Elle a l'air de s'y connaître.